นี่คือหินวัดป่าบ้านอ่างพี่น้อง ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้าปาทองคำพาชม พามาชมหินโบราณพี่น้อง หรือว่าใบเสมา อันนี้อยู่วัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยได้นี่ เป็นหยังเขาจั่งเอิ้นใบเสมา หินที่มาของมันเลย หินแบบคล้ายๆ คนแกะสลักไว้แล้วพี่น้องนี่ หินโบราณ หินแต่กี้แต่เก่าอะไรเงี้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เขาพาเว้า ว่าหินนี่คือเป็นหิน คือเป็นใบเสมาได้ เขาเจ้าเว้าได้ หินบ้านใดเมืองใดเขาก็เอิ้นใบเสมา อันหินนั่นเอง แต่เขาบ่จักผู้เฮ็ดผู้สร้างได้ ไผเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้าง ประวัติหินนั่นเขาเอิ้นว่าใบเสมานี่หลายได้ในวัดป่า วัดป่าบ้านอ่างนี่สิหลายได้ มื้อนี้ผู้ข้ามางานขาวดำวัดป่าบ้านอ่างเลยมาเว้าเรื่องใบเสมาเลยนี่ หลายใบพี่น้องผม ทางพุ้นก็มีหลายใบได้ในวัดป่าบ้านอ่างนะ ไม่น้อยใบได้ แต่ก่อนนี้ ใบเสมานี่สิสูงได้ สูง 2 เมตรไปได้ใบเสมานี่ มันนานมาหลายปีได้เห็นมันต่ำพี่น้องเลย มันต่ำ หม่องนี้มันสิเป็นโบสถ์ได้ โบสถ์ไม้พี่น้อง ตะกี้สิมไม้ สิมไม้ โบสถ์ไม้ สิมไม้ตะกี้อันนี้ มันสิหลายได้ วัดป่านี่สิหลายได้นี่ นี่เป็นลักษณะแบบนี้แหละ หินโบราณเลยอะ เขาเอิ้นว่าไม้อัน หินเสมา ใบเสมา อันบ้านนาอ่าง วัดป่านี่ มีทั้งตัวงามตัวบ่งามได้ ตัวงามตัวขี้ไล่ก็มีพี่น้อง มื้อนี้เอามาเว้าเรื่องหินใบเสมา แล้วก็มีประวัติ มีตำนานพี่น้อง ในวัดป่านี่ ประวัติมันสิมีนายปรารถนาได้ นายปรารถนาลูกยมพ่อเรียบบ้านนาอ่างนี่ ตอนเพิ่นเป็นบ่าวส่ำน้อยพี่น้องได้ เป็นบ่าวส่ำน้อย เพิ่นเข้ามาในวัดป่านี่ล่ะ เข้าไปในเมืองบังบดเขาเจ้าได้ นั่นนี่ล่ะ เมืองบังบดเขาก็ตัววัดป่านี่ล่ะพี่น้องนี่ วัดป่าบ้านนาอ่างนี่คือเป็นเมืองบังบด เมืองลับแลเด้ ประวัติมันคือนายปรารถนา เข้ามาในวัดป่านี่เป็นเวลา 7 มื้อ 7 คืนพุ้นได้ นี่ประวัติมันได้ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ได้ ยังบ่ได้ตุย นายปรารถนาลูกยมพ่อเรียบบ้านนาอ่างนี่ ผู้ข้าก็เลยมาเว้าเรื่องใบเสมา หม่องนี้คือ ที่มีใบเสมานาตาลนี่คือ เป็นเมืองบังบด แล้วก็เมืองลับแลได้ หลายได้นี่ อยู่บริเวณวัดวาอารามเพิ่นนี่ มีหลายใบได้นี่ มีแบบบ่งามก็มีพี่น้องนี่ นี่ก็แม่นได้นี่ นี่เขาก็เอิ้นว่าใบเสมาคือกันได้นี่ นี่ก็แม่นได้นี่ แต่หาบ่งาม บ่งามได้นี่ อ้อมโบสถ์นี่แหละ อ้อมโบสถ์นี่พี่น้องนี่ อ้อมโบสถ์หลายๆ ได้ แต่เก่านี่ ตอนสมัยผู้ข้ายังน้อยนะ ผู้ข้ายังน้อยหาหลายได้ มื้อนี้เลยมาเว้า ให้เพื่อนๆ ผู้ติดตามได้เบิ่งได้ชม ว่านี่คือใบเสมา วัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยได้ ประวัติความเป็นมาคือ วัดป่านี่คือเป็นเมืองบังบด เมืองลับแลในตำนาน นายปรารถนาหายเข้ามา 7 มื้อ 7 คืน แล้วก็เขาชวนเข้ามาพุ้นเนาะ ได้เพิ่นกายมาทางหน้าวัดเนี่ย เขาชวนเข้ามาเป็นพญาแม่ญิงได้ เอิ้นเข้ามาพุ้นเนาะ พอเข้ามาแล้วก็เป็นบ้านเป็นเมืองได้ เป็นเฮือนโบราณ แม่ญิงก็ละงาม ผู้ชายน่ะหัวล้านนะ แต่งโต คือคนสมัยตะกี้แหละพี่น้อง นุ่งผ้าโสร่งได้ นุ่งผ้าโสร่งได้ เฮือนชานเขาเจ้าก็คือเฮือนตะกี้แต่เก่าหั่นล่ะ เป็นบ้านเป็นเมือง นั่นนี่ ในวัดป่าอันนี้ นายปรารถนาว่าหม่องนี้คือเป็นวัดแท้พุ้นนะ หม่องนี้ หม่องนี้คือวัดเลยพุ้นนะ หม่องนี้ เพิ่นจำได้ว่าหม่องนี้เป็นวัดแท้ เขาเจ้ามาหา เอิ้นหาก็ยังออกไปอยู่ เขาบ่ให้ เขาบ่ปล่อยออกไปก็เลยออกบ่ได้ เขาบ่ให้ออกว่าไง ก็เลยบ่เห็นบ้านเมืองมาหา ก็เลยบ่เห็น เพราะว่าบ่ได้ออกไปหาเขาเจ้า เพราะว่าไทเมืองบังบดนะบ่ให้ออกไปหา ประวัติมันนี่ เรื่องวัดป่านี่ มีตำนาน เรื่องเก่าบ่เล่าก็ลืมพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าปาทองคำพาชมมาเว้าเรื่องประวัติของนายปรารถนาลูกยมพ่อเรียบนี่ เพิ่นหายในวัดป่านี่ล่ะ หายเข้าบ้านเข้าเมืองบังบด เมืองลับแลนี่ เป็นเวลา 7 มื้อ 7 คืน กินข้าวทิพย์อิ่มทิพย์ได้พุ้นเนาะ อยากกินหยังก็อิ่มหมด อยู่นั่นนี่ กินทิพย์อิ่มทิพย์ได้ อยากกินหยังนึกก็หยังก็ได้กินพุ้นเนาะ แต่แม่ญิงน่ะงาม ผู้ชายน่ะหัวล้าน เขาสิเป็นบ้านเป็นเมืองได้เดี๋ยวนี้ บ้านหนึ่งเลยละพุ้นเนาะ นายปรารถนาเล่าให้ฟังได้ ประวัติที่เพิ่นออกมาจากเมือง เขาเจ้าเอามาส่งได้ เขามาเอิ้นแล้วเพิ่นละเว้า ว่าพ่อแม่เขามานำละ เอาให้เขาเมือเสีย เพิ่นเว้าได้ จั่งได้อันนายปรารถนาจั่งได้ออกมาจากเมืองบังบด หรือเมืองลับแล หรือวัดป่านี่ล่ะพี่น้อง ประวัติมันคือ วัดป่านี่คือเป็นเมืองบังบดเด้อพี่น้องเด้อ วัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาลนี่ ตำนานเมืองบังบด นายปรารถนาหายเข้ามาในวัดป่านี่เป็นเวลา 7 มื้อ 7 คืน แล้วก็กินข้าวทิพย์อิ่มทิพย์ ในวัดป่านี่บ่แม่นธรรมดาเด้ วัดป่านี่คือเมืองบังบดของแถวบ้านนาอ่างแหละนี่ ผู้ข้าปาทองคำพาชมมางานขาวดำของผัวนางเพื่อง มื้อนี้ก็เลยมาเว้าเรื่องประวัติของวัดป่านี่ให้เพื่อนๆ ผู้ติดตามได้รู้จักว่า วัดป่านี่คือ เมืองบังบด เมืองลับแล มีใบเสมาหลาย